कहाँ जा रहे हो? अरे मरने जा रहा हूँ। ठीक है, साथ में थैला भी लेके जाओ। थैला? क्यों? अगर तुम्हारा इरादा बदल जाए तो आते टाइम 2 किलो प्याज और 1 किलो आलू लेते आना। सुनो जी। हाँ जी, सुनाओ जी। एक बार है ना, हाँ। नत्थू ताऊ गाल में तो जाण लाग रह्या था। अच्छा। के सामणे से आवे थी ताई। अच्छा। अब ताऊ ने के है, ताई को छेड़ दिया। अच्छा। अब ताई बोली, रै भूंडे मुंह वाले, इतना बूढ़ा हो रह्या है, शर्म नी आती इतना कती भी। अब ताई नै के करया, ताऊ को भी अच्छी वाली गालियां निकाली जोर जोर से। अब इतने में के होया, लबरू आण लाग रह्या था गली में। लबरू ने देख के और रुक के बोल्या, भाई के बात है, आज ताऊ ताई लड़ै है, के चक्कर है? अब लबरू ताऊ ने बोल्या, बोले ताऊ जी, के बात होगी, लड़ो क्यों हो? अरे बोले बेटा कुछ नहीं, बात के होणी थी, बोले यो पुराणा ट्रांसफार्मर है, बोले ये चरड़ चरड़ करे है। एक बार है ना, लबरू दवाई की दुकान पर गया और दुकानदार से जाके बोल्या, बोले भाई साहब, आपकी कुछ मदद चाहिए, करोगे क्या? दुकानदार बोले, हाँ भाई, क्यों नहीं। अब लबरू ने क्या करया, अपनी जेब से एक शीशी निकाली और ढक्कण भर के दुकानदार को पिला दी। और बोले, जी मीठी है जी? दुकानदार बोले, नहीं जी। और लबरू बोल्या, बोले, बस यही पता करना था जी। बोले, डॉक्टर ने कहा था, बोले पेशाब टेस्ट करवा लेना, कहीं शुगर तो नहीं है। एक बार है ना, लबरू के भाई एक भूत सवार हो रहा था। भाई मतलब क्या है कि उसकी बीवी है ना, लबरू की जो साली थी, वो उसकी बीवी से ज्यादा सुंदर थी। अब लबरू के इस बात की खुन्नस रहती, बस बीवी काली थी। अब क्या होया, लबरू ने एक दिन पी के दारू और ससुराल में हंगामा कर दिया। ससुराल चला गया। और जाके आपकी सास ने बोल्या, बोला, सुनो जी, बोलो, जब आपके यहाँ रसगुल्ला था तो मेरे को ये दही बड़ा क्यों पकड़ा दिया? एक बार लबरू गया बाजार में और जाके लबरू ने अमरूद लिए। अब अमरूद ने जैसे ही काट्या, उसमें से कीड़ा निकल गया। अब लबरू अमरूद आले से बोल्या, बोले, भाई, आपके अमरूद में तो कीड़ा है। अमरूद वाला बोल्या, बोले, भाई, ये तो किस्मत की बात है, आज कीड़ा निकल्या है, कल को मोटरसाइकिल भी निकल सकता है। अब लबरू बोला, क्या बोल्या? बोले, जी, 2 किलो और दे दो। एक बार है ना, अपना बजरंगी ये कोर्ट में गया तलाक लेने के लिए और जाके जज से बोल्या, बोल्या, सर, मैं ना अपनी बीवी से बिल्कुल खुश नहीं हूँ। अब उसकी बीवी उसके पास में ही खड़ी थी। अब वो बोली, बोली, कमीने, सारा मोहल्ला खुश है, बस तेरे ही नखरे न्यारे हैं। एक बार है ना, लबरू रोटी खा रहा था। अब उसकी प्लेट के ऊपर से ना एक चूहा निकल गया। अब लबरू बोल्या, बोल्या, जी, मैं तो अब ये रोटी नहीं खाऊंगा। अब मैं बोल्या, रे बावले, के बात होगी, खा ले। चूहे ने कौन सी चप्पल पहन रखी है? एक बार है ना, अपना बजरंगी अपने बॉस ने बोल्या, बोले, सर, आप अपनी पत्नी को पार्टी में क्यों नहीं लेके आते? उसका बॉस बेरा के बोल्या, बोले, यार, वो है ना, गांव की है, इसलिए। अब बेरा बजरंगी के बोल्या, बजरंगी बोल्या, ओहो सर, सॉरी, मुझे लगा वो सिर्फ आपकी है। एक बार है ना, दो महिलाएं आपस में बात कर रही थी। अब एक महिला बोली, बोली, तुम कहाँ तक पढ़ी लिखी हो बहन? अब दूसरी बोली, बोली, जी, पहले तो बीए किया, उसके बाद में एमए किया और उसके बाद में फिर सीधा ही बीसीएस हो गया। अब वो पहली बोली, बोली, ये बीसीएस क्या होता है बहन? दूसरी पता क्या कहती? बोली, बाई चाली सासरिये। अरे बागड़ी, तेरी शादी होगी? मेरी शादी? हाँ भाई। हाँ यार, मेरी शादी तो होगी बजरंग, एक लड़की से हुई है यार। शादी तो लड़कियों से होती है। लड़कियों से होती है, पर बजरंग, मेरी बहन की तो एक लड़के से हुई है। बजरंग। हाँ भाई बागड़ी। भाई, भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। तो बागड़ी जी, किसी के बात होगी? अरे बात क्या होगी, आज मेरे पड़ोसी ने मेरे से पूछ्या, हाँ। बोलो भाई, आपने मेरी बीवी को कहीं देखा है क्या? अच्छा, फिर तू क्या बोला? मैं? हाँ। मैं बोल्या, भाई, तेरी बीवी को? बोले, हाँ यार, मैंने देखा था नहाते हुए। अच्छा। अब साले ने मेरी इतनी पिटाई कर दी के बस पूछे मत। क्योंकि उस कमबख्त ने ये नहीं बेरा, अरे, नहा तो मैं रहा था, उसकी लुगाई तो गली में से जाण लाग री थी। हेलो। कौन हो तुम? हाँ, मेरी बात सुनो जी। मुझे कुछ नहीं सुनना। मैं पहले से शादीशुदा हूँ और मेरे पास एक बहुत अच्छा पति है। और वो पति हमारे पास है। मैं सदर थाने से बोल रहा हूँ। अपने पति को आप आके ले जाइए, ये लड़की छेड़ते हुए पकड़ा गया।